Luce kotuŋa ko district lo Serere kes etamitos aitor aiwo ekosio lo akwap, konye lu opotu kamakinos kede isio kes ebakasi ebe etiono aiwo kanoinoi atutuben kere auni. Uganda, Africa, India. Unite together. For Uganda, Mikoda, for you, the official in the house. Oh, Uganda, Uganda, we always are. For Uganda, Uganda, for you. We lay our future in thy hand. United people, liberty together we always stand. For Uganda, the land of freedom, our land. National anthem kapadara ariŋo la pulori. Apedor ŋai tama konye meraŋe take. Oh Uganda, may God uphold thee, we lay our future in thy hand. Atego bala nepene ŋone pedore pololasa. Uganda, we lay our future in the hands. United people, we pass it to the right. Always stand. Mam ejenete aiwo ekosio lo akwap wok. Ido ibore ya otiŋono. Ne iparan ejari ainomonom ere ejari epucit. Eramakino instrumental bon. So mam ituŋa apak aitun akiro nu ejaas toma kosio. Ko da aŋin ekoto ijo ojeni wone ebe ejai aduca anyogonor. Eroko ber lotoŋ ina. Utejo. Asokolo sekare bere toni idwe lu esomero esisianakino epone lo wet. Ebe losete ŋin ojenete nu. Epone lo ere. Kanatar Uganda kere ituŋa kes etapit adaun esomero imurokina aiwo ekosio lo akwap, ido imatos ebe etiono aitun Amusugun etubor apak. Kanuka TV East, Patrick Odongo, ko Serere District.